Hello, Mising ao appíngém kumpasudung, aipé mépo:ponam. Ngoluk Misinglok bí khel master, guide, coach, ngoluk Lakhimpur bok Bhrigu Mili kai. Kumríksudung. Bíkké khel instituteko dung, odok aminé Sports Academy Hostel. Jot bí appíng bebosthangém itung émdak. So nom takpíngéi pé, nok institutedo, training centerdo okoko bebostha dung na? Ngokké kelikko, porikko, donam tínam appíng bebostha dung. Odokké admission okolokké la:dan? Admission class 5dokké up to tayé dokké la:dak. Jimandokké. Class 5dokké admission la:dak. Odok admission solila dung supak? Admission supak solila dung. Aro émangkop soliyé. Okay. So sékké sékké ommangé khello interest daksin, bulum bík institutedo admission bilaye. Aro interest mané kídíngém sin ngoluk obhibhabokém ludung, ngoluk guardian kídíngém, ngoluk ané-abu kídíngém, je ngoluk Mising ommang kídísém ngolu khello interest mopaye, bulum lakorakgom sin practice ila ba exercise imola, bulum nultukindagé, khel khelila du:ko honmané dun, national, international ba Olympic khelila amínu to du:ko honmané dun. Acha, nok institutedo kapé kapé training bidun? Ngoluk ro: 4tadokké 6tado bidak. Aro school gídak, schoolko gangge:kula, ako 3tadokké 6tado bidak. Mane gutei training bidak. Training bidak bole. Ngolukké supak jolokké mobile ém nila, ngoluk ommangé sasthyo-pati aima pidung. Odok légapé bulukké ngoluk khel jugedi ngoluk sasthyo-pati aimopé lagibo. Odokké ngoluk ommang kídídém national, international, Olympic kelimopaye, odopak ainé taniko baiye, odokké régamé, odopak régamé agba:la gí. Édémpila ngoluk Mising ommang kídídém ludung, sé ngoluk Bhrigu kaiké Sports Academy Hosteldo. Nolu sé screenso ka:padupé, bík contact numberém, nolum contact numberém bidung, Lakhimpur bo bík hosteldo mége:la nolu training bimolai, boxingém hikaiye, runningém hikaiye. Aro nolu sakori lokkom sin idan? Sakori lokkom sin idak. Ngo supak, nisele supak tinjonko pass ladung. Assam Police, SSC, Indian Armydo pass ladung, tinjonko. Aro bulum sin ngolu ikaidak, bebosthangém bidak. Mane kapé kapé policelo training ba army kídílo? Dungnam, sumnam, appí:dém ikaidakbon na. So Bhrigu kaiké nolu institutedo appíngé hikisulai, odokké acho na ngolukké class 5dokké dhori, bottan ommang kídídém sin bolo hosteldo mége:la. Kangkanpé noluk ommang kídídém yampo bhobissot dok, futuredo aidopé, ainé player pidopé, national, international, Olympic khelila:dopé nolu ngoluk Bhrigu kaiké hosteldo mége:la nolu porailai. Édémpila nolum ludung lékoda, screenso kabeng nam contact numberso nolu contact ge:la, Bhrigu kaiké lédu luposutoka, kapé kapé idang, édé appí:dém bí lubiyépé. So sé videosé bojéko ade moge mang, nolum sé do:yíngsém kinmonam légangé sé videosé moto. Odokké Bhrigu kai, nomsin ludung, nok institutedém kangkanpé ibomla gítoka, jiman pare ngoluk Mising ao-ommangém ainé playerko imotoka, lagile boxingém khelidak, runningém idak. Ngoluk boxing khelila Mary Kom bulu ei, odokké Shiva Thapa. Shiva Thapa, odokké dungné kídídé, okko bí, Hima Das. Hima Das. Olympic jikila kuné Lovlina Borgohain. Lovlina Borgohain. Bulukémpé ngolukké jodi amín géné playerko lenmoylo, bík sakori sin dung, ei sorkari sim siro sakori sin bidak. So édémpila ludung appíng Mising ao-ommangém, je ngolu ainé player pila ngoluk réngam sok amíném gumopaye, national, internationallo khelipaye, Olympiclo khelipaye, odokké ngolum honmaném gumopaye. Gumopaye, correct. So Bhrigu kaiké Sports Academy Hosteldopé appíngé training itoka, odokké ainé player pitoka, saipé. প্ৰথম কথা যে এইবাৰ মই ক্ৰীড়া মন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে বয়স যিয়েই নহওক কিয়, নেশ্যনেলত যিসকল আগতে পদক পালে, কমনৱেলথ, এছিয়ান গেমছটো আছেই, নেশ্যনেলছতো যিকোনো বিভাগত যি ধৰণে পদক পাইছিলে, সকলোকে ক্ৰীড়া পেঞ্চন দি দিব লাগে, যাতে অন্ততঃ মাহত কিবা এটা তেওঁলোকৰ পুঁজি তেওঁলোকে পাই থাকে। আৰু আজিৰ পৰা পিছত যিমান খেলুৱৈ নেশ্যনেলছত, অলিম্পিক ৰিকগনাইজড নেশ্যনেলত যোনে পদক পাব, ব্ৰঞ্জ, চিলভাৰ, গ'ল্ড, তেওঁলোকক আমি এটা চাকৰি দি দিম। আমি তেওঁলোকক এটা চাকৰি দি দিম। আমাৰ ইমান চাকৰি ওলাই থাকে, তেওঁলোকক কেইটামান চাকৰি দিয়াৰ পৰা আমাৰ সদনতো কাৰো আপত্তি নাই, সমাজৰো আপত্তি নাই। আৰু ই আমাৰ ক্ৰীড়াৰ বাতাবৰণ এটা নিৰ্মাণ কৰিব। গতিকে একৰ্ডিং টু দা কোৱালিফিকেশ্যন, খালি অনলি আগৰ ষ্টকটো আমি ল'ব নোৱাৰোঁ, যি হৈ গ'ল হৈ গ'ল আগত। আগৰখিনিক আমি স্পৰ্টছ পেঞ্চন এইবাৰ আমি দি দিম। আৰু স্পৰ্টছ পেঞ্চন এটা অন্ততঃ তেওঁলোকে কিবা নহয় কিবা কৰি চলিব পাৰিব। আৰু স্পৰ্টছ পেঞ্চন এটা মাহত কিমান হৈ আছে জানো? চ' 8,000 টকা মাহত পাব। আৰু প্ৰয়োজন হ'লে 8,000টো আমি 10,000ও কৰিব পাৰিম। এটা অন্ততঃ দে কেন, গতিকে আমি 8,000 টকাটো আমি 10,000 কৰি দিম। আৰু অলিম্পিকৰ, দুৰ্গাদাস বড়ো ডাঙৰীয়া অলিম্পিক আন্দোলনৰ লগত জড়িত, আপোনালোকে মোক এখন লিষ্ট দিয়ক যে কিমান অলিম্পিকত, অলিম্পিক ৰিকগনাইজড গেমছত নেশ্যনেলত আগত পদক পোৱা কিমান মানুহে ক্ৰীড়া পেঞ্চন পোৱা নাই। যদি সি 1,000ও লিষ্ট হয়, মই একেলগে ক্লিয়াৰ কৰি দিম। আপ টু দা নেশ্যনেল, যে যিমানখিনিয়ে নেশ্যনেলছত পাইছে, কোনোবাই ফেন্সিঙত পাইছে, কোনোবাই হেণ্ডবলত পাইছে, but they must own a medal, ব্ৰঞ্জ হওক, চিলভাৰ হওক, গ'ল্ড হওক। ইয়াৰ পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত অহাবাৰ শ্বিলঙত হ'ব পাৰে নেশ্যনেল গেমছ, গোৱাত হ'ব পাৰে। নেশ্যনেল গেমছত অসমৰ হৈ যিমানে পদক পায়, মোৰ একদম প্ৰতিশ্ৰুতিটো আপোনালোকে নোট কৰি ল'ব। অলিম্পিকত পদক পোৱা, এছিয়ান গেমছত পদক পোৱাসকলেতো পাবই, মাষ্ট। আৰু কমনৱেলথত পোৱাসকলে পাবই, তিনিটা কেটেগৰী ডাইৰেক্ট পাব। আদাৰৱাইজো নেশ্যনেল গেমছত যিসকলে অসমৰ হৈ পদক জিকিব, আমি তেওঁলোকক একোটাকৈ চাকৰি দিয়াৰ দায়িত্ব আমি লৈছোঁ।